Mu chunta nơ, chơnglŏng kơi woi dia. Pŭng bai nambar 1, Thurai hnia awon. Awon khe ômro mơhon wang bua dia. Ini tŭ te mơyŏng mi pŭng bai woi tak ba. Mami bai kơi Baibol hnia ka Thurai chang chia woi. Pŭng pra kơi pe le pe ching nơ, chang chia pra kơi sơngør mơhon chunta bua dia. Atŭn teo klơ ta khŏk nơ. Sa bai mi da aram orlot dia. Chu i won de sik. Pŭng nambar 1, tong yong chơ achap kôm mi or won pho. Pŭng kơi ka maru kơi mŭng dia. Aming da Adam chê khai. Yada maru chuk chê khai. Nami khin khe ya malak chat tai tak woi. Awon khe da krong luk kơi tong po woi dai tak. Thurai krong chat tai tak woi. Yada lak ya chat tai tak anom mami Thurai hai lŭm la lang kreng mi. Alu srui mi Thurai ka chê khai. Yada bak bak kơi kroi woi. Nơ, lơ ra mi ayada tuk reng. Pŭng kơi ka khia mi maten da bak bak Thurai thop ami chê khai. A iu mami krong luk kơi awon khe ayada anoi rik thop a. Nami kung kơi ayada mukwang hai kwang chan mi thop a khai. Ayada sa ta tui bup mami hon sungkang ma kơi lang ak a. Nơ singkau kơi peru a khai. Sat lama hai karek un ayada thop a khai. Nami kung kơi lusa krong luk kơi asing mami asa dua thop a khai. Achur nơm nơm kơi Thurai da maru kơi thop a khai. Krong kơi ka din chê hon. Aya mi maru da thop a khai. Thurai mi maru kơi aya mat lŭm la. Chua pe ra kơi maru mi Thurai pơm yong tatu khai bot. Lŭm la wei krang hon bak bak asa dua hon mukwang chin tak mi po Thurai thop ami chê khai. Mukwang chin tak mi wa da lŭm la yong chê khai. Ka bua da mukwang kơi Thurai hon te yo woi khai. Pŭng nambar 2, maru ka lak ke mi wan sia. Thurai Adam kơi krum klang yong mami kơi, tua hana bak bak kơi na khet kon ka tek pe khai. Nami krum kơi achap kôm mi singklen kơi masing sing po woi khai. Adam woi kơi chap kôm chak yong kham yong mami da kam rut pe mi woi. Adam da wakling waber maten kơi aming ruk pe khai. Nơ nami krum kơi achap kôm mi asa dua da aku hai aklang woi khai. Nami wakling waber da maru kơi kram po kram doi, angak un po chang doi. Na tok che da nami khin khe Adam ka da tong po au yo woi dai tak. Niong ra kơi Thurai thop pe masi wa lak ya. Mami pŭng kơi eni na khi kon. Thurai mayong hon aya kơi thop a khai. Thurai Adam kơi kwak pe mui moing hana. Ya buk hon ya bet ram mahut po ta pe lak. Thurai Adam kơ buk hon ya bet ram mahut hon thop pe masi wa lak. Nơ nami kơi da Adam tŭ te wang po la pe khai. Adam hai amasi yo da kat sang teng yo ma chê khai. Ama chi da tuk ruk rai dai tak. Na khak khe ama chi pria mi Thurai hon au yo yong ta klop ta klang reng. Nơ na kơi da tong po akrat pusa woi dai tak. Kong ra un, angak un, tong po woi dai tak. Pŭng nambar 3, aprek wan. Pani khe Setan da rua rupom yong wang chang la nơ, nami masi wa tŭ te ka kơi khai. Pai mi Setan da pakat mi khin khe Thurai chin tak mi chê dia. Na tok che da, ya mi thop ami ya Thurai kơi chang la ran su khai ra kơi, ya da sum khai. Niong ra kơi Thurai mukwang hon ya prut ta khai. Niong hon Setan mi Thurai hon chang ran su. Thurai Adam hai Evi yo kơi. Krum kơi ka sing ui mat yo ya cha kon ka tek pe. Na trap che da pa sing mi sing ui da cha kon mi hang a khai. Pai mi sing ui cha ka cha lo na. Ama chi mi na kong kon pa da tek pe khai. Setan mi Evi kơi lima ano ka kwan a khai. Setan da Evi kơi hang a mi ui na cha kon ka kwan a khai. Chia hana tek pe mi cha che po kong kon na doi. Nami masi wa da Adam kơi po, pai mi ui pe cha la ne khai. Pai mi ui cha hon a krơ̆k sang, tuk yo khai bot, ama chi chang angak mi hai, Thurai a lo chundoi mi. Teng yo ma mi ta tuk yo na ruk rai yo khai bot. Na Thurai khira hon ya, pôt kon ka kam rut yo khai. Pung number 4, a prek ŭi. Nami pung ke a i khi mi Adam. Thurai lai ua ta kung koi tong cha ôn. Adam hai pai mi masiu ua koi, Thurai mi nami krum hăn ya prut ta khai. Ka yơ mi masing sing ŭi ka cha la doi. Thurai rua koi pe ya rip ra khai. Nami da krong luk koi buk hon sor se pe mang a khai. Na mru hon chong ran su khai bot. Thurai pai mi masiu ua koi tek pe mi. Ang en mu mi khin khe hai. Na wang dia kơn khe. Rau ra a hu ma. Na wang pe en kơn. Thurai Adam koi tek pe mi. Tong pulong ka pai mi sing ŭi en cha. Niong ra koi krong luk koi en ka pia ti khai bot. En ka ŭi ak na ka kơn ka sing wai mar mi en kom ta kla kơn. Adam da pai mi masiu ua koi a ming da Evi ruk pe khai. Nami wan da sing ra. Ya da Adam ŭi ka cha khai. Amat chi mi da bơk bơk mru ka utut pa mat cha khai. Nami khin khe bơk bơk mi a prek nim krua koi wai khai. Niong ra koi Thurai hon ta prai khai bot. Thurai ka a lo chundoi mi cha khai a prek da. Na nami sung da kâng ra cha khai. Lo ra yong pa na la, Thurai ya lai kham pơm yong a i ka sak ŭm ra wai mi da, a ya mi mru lok ya koi wang chin kơn. A ya da nami Setan koi, na nâng ta kơn. A prek koi, kuak mru mi Setan koi. Chakra mang Isu Krista cha khai, nami mru da. Pung number 5. Lok ya mi mru kong mu ơm chi mi Noa. Adam hai Evi yơ ka chama chapa ua da. Or yuk or son na. Palu sa ma koi kroi ta wet khai bot. Kơ bơk bơk mi Setan hai. A ngak tia ma koi mang bua khai. Thurai mi mru koi thop a khai ra koi tuak kom ra ka khai. Noa pa mi lok ya da Thurai sak i ra ka kơn mi kamrut khai. Pani khe Thurai Noa hon ta klang hana phuang pe mi. Ang bơk bơk mru koi na sat ta kơn ka kamrut ra chang ta hua. Tong pulong ka cho pa hana krong luk koi lup ngak mi tek khai bot. Niong ra koi en ma ya ui thop long dia. Ang mi krong luk koi tui kling mang hon sing wai mi a sa dua hai wa kling wa ber bơk bơk sat ta kơn cha khai. Na trap cheda ang mi en hon ari aro kamrut en kơn. En hai en masi chapa sum ya hai yau ma halom long koi ka kup dia. A chap kom a sa dua hai wa kling wa ber a chum chi a ku a klang mi long koi en na pol a kơn. Tong pulong ka bua koi a sing ya tu a kơn ka. Tong yong cho long na thop a kơn mi Thurai Noa koi a wan klang yong ma tek pe khai. Heni tong yong cho pung koi khi nami pơm yong Noa da Thurai a lo a na chun khai. Pung number 6. Tui kling mang trơng khai ban. Thurai da a tung ma ya mat lai kham yong chang reng. Ya da tong yong chơ tek nami yong chang khai. Noa hai ya kim chak hon a sa dua ma ten long lak koi pe kup a khai. Na Thurai mi long plot da bưng ta pe khai bot. 7 ni kung koi wang chak mang da trơng khai bot. Ta hơ doi koi 40 ni 40 war wang chak khai bot. Krong da khân ya o song yong da tui wang lot hana polusa ma tui kling mang koi ta pâng bua bơk khai. Long lak koi ka mru hai a sa dua klen koi bơk bơk kâng bua khai. Na chengan che po mru mi tong po ta kloi bua doi. Haman i da a ngak hai sung nam tia ma koi mang bua reng hon Thurai lai po sun ta bua doi. Thurai mi a ya Baibul chim sai koi tek la mi da. Ang na wang yok hana mru lup ngak ma ten wang chet tara kơn. Na chengan che po a mia yong mi che Thurai lai kle sun ta hai chun mi ua ŭi da long ra tia ma thop pe khai. Pung number 7. Tuma pia hon Thurai lai kham. Noa hai a sa dua mi pening ngia long lak koi wai khai. Na hana wang chak mang da, ta hơ hana krong da wan kâng khai bon. Na long hon ya mani bơk bơk wang lot khai. Mami ra e ka khia mi pơm yong da, Noa mi Thurai resi kơn top ra thop a lak. Na aya da Thurai resi kan top ra lukai, ton cher ngien pe hana ap akhai. Neong ra kai Thurai da kaneo ma om rom khai. Nahana Thurai mi mukwang kai tuma pia da thop ahana tek mi. Nami kai khi hana ening han ka ang lai kham. Ang naka tuak kan. Asa dua han lusa kai asak wai mi maten. Na piak kan ka kat po tui kling mang ang wang po la dai bat tham. Mukwang kai tuma pia khi hana ening Thurai lai kham ta tuak bua dia. Na ening na tuak a yok kan takla mi po Thurai mi lusa kai nawang chet tara yok kan. Nami kung kai da Thurai mi mai han mami lusa nawang piak a kan. Na chengan chepo Thurai kai ami chawa da. Tong po kram ra wai dai. Sakramang Isu Krista kai long mi ya pami om bua dia. Nahana na un mi piak ra han ya naka long ra kan pakhai. Pung nombor 8. Nawa chen chawa. Nawa chapa chum ya Sem, Ham hai Sephat mi ai bek bek ka utut pamat chekhai. Thurai mi kebua kai chen koma thoba hana papren ma kai cham tawet bua khai. Lusa maru bek bek mi asap che lai tek bua khai. Amani da taprek ta oi kan mi nau bua doi dia. Amani da Thurai laikle chun bua doi hana thop mara lak kan ka nau bua khai. Nahana nami kim da krau ma na on kan. Na Thurai nami mara da hai khi khai. Thurai mi amani lai ua mi krang han bori mi krang yutuk pe khai. Neong ra kai Thurai tek mi. Ang ka kai hana amani ka laikle ka kloi tepe bek tak. Nahana amani mi lek ka lek ta tuk ta lai bua doi kan ka pada ta tek khai. Amani mi asap che lai tek bua ra kai chekhai pakhai. Mami pung kai ka khia mi da lek ya mi maru akeng mi laikle tuk ta doi mi chekhai. Neong ra kai mara thop da tela na alang alang ma cham wai kan ka teru bua khai. Na ai ka laikle lang le mi wan da Thurai ka laikle chun doi ra kai chekhai. Chun lai doi mi krang da aprek chekhai. Nami chekhai thop ta prai ra mi. Chun lai doi mi hai om doi mi chekhai Thurai han ya maru kai lak ma kai te mi. Pung nombor 9. Maru te chi te nom mami Job. Mami pung kai Thurai tute tap mi ai khia mi da Job chekhai. Nami maru da kat po sungnam tia makai mang dai. Na trap che da masing Thurai ching lak che kai chup reng khai. Na Job mi da, acha pa ranit ya hai, acha ma sum ya wui kai, ngen pe ton cher hana, Thurai tute ta ap ra poi, chang pe reng khai. Amani mi chang ta lup ngak khai hana, Thurai mi na pe pe a lot kan ka. Nami chekhai aya nau mi krang hai, Thurai tute ka ap pe wan mi krang da. Thurai mi Job luk kai, nom nom, om rom khai ra kai, dong thong wan hai, ton cher hai. Na ra kom ma hai, pe aprasi khai. Pani khe, sungnam mi, mukwang Thurai pur kai, Job long wan kai, kachok pe lai khai. Job mi dong thong wan hai, kureng ra, naka la kan ka, en Thurai kai, chup mi chekhai. En che Job ka dong thong wan hai, kureng ra maten po ta pe ma dia. Job mi na pe en pia ti ngeng che kan pa pe khai. Na Thurai mi Job da maru ta chi ta nom mi, aya kai lak che pe om rom ra reng pa mi tuk reng. Neong ra kai, Job ka dong thong wan maten, sungnam le kai, pe ta khai bat. Pŭng nơmbơr 10. Ngre ra kraing mă mi khin. Na, kơmat ka ai khi a mi pŭng đa, Job ka ngre ra kraing mă mi khin che khai. Anar wa mi kaneo mă, kram ra wơi mi stang wang po la pe khai. Anar lăk ya mi đa, a ya tute ran su wa mi en nar mă ten kơi. Wang sat ta bơk hana, chia ma chia la mă ten, po la bơk khăk pă đa wang tek pe khai. Nami khin khe a keng mi nar lăk ya po, kai kreng hăn, en ka ura pur hai, a khet mi wa mă ten, kơng bơk khăk pă đa wang plan tek pe khai yŏk. Nami khin khe a keng mi nar lăk ya mi po, chal dian pren chak wa, wang hana, en ka kor nga ngong klang mă ten, po la bơk khăk pă đa wang plan tek pe yŏk. Na lăk mi nar po, stang kram ra wơi nơm nơm mi, en che pa che ma wa, ti yua cha hom mi khin khe, li ku mang kraing mă, wang hana, kim hai, mơ ru mă ten kơi, rơn la bơk hana, kơng bơk pă đa, wang plan tek pe khai. Na hana, Job đa, a ya lu kơi ka, cham, jia hana, nơm nơm sak kơi, rao hăn, krong kơi, ta bok krơm hai, Thurai kơi, chup khai. Chakra mang mi, ang ka wơi mi mă ten, pe ang mi che khai. Na, a ya mat bơk bơk, kut plan po ta ang khai. Chakra mang ming đa, rơ si hăn, pă cham wơi reng la, pă đa tek khai. Niong khơt mi a krat wang tơm che po, Job đa, a ngak hăn, Thurai kơi, bek a hai, chang a prek dơi che khai. Pŭng nơmbăr 11. Job prơ nguk ra hai ngare ra. Na, na khơt a kơm a krat hăn che po, Job đa, Thurai kơi, ring kơ reng ra kơi, sŭng nam Thurai tute, kut plan tek pe yŏk mi. En che Job kơ kơi, pia a rao hana, na pe en pia ti kăn pă khai. Thurai mi Job kơi na chai nga kăn ka, sŭng nam kơi plan pe pe ana hana, Job pă bŭk mă kơi nơm nơm kram ra wơi mi par wang po khai bơk. Niong khơt kram ra wơi mi a rao nang khăm dê ra kơi, Job đa prang kơi lot hana, wan sek hăn, cham ta kuar khai. Niong ra kơi ia mă si đa Job kơi, kơmat pă en ka Thurai kơi, pe pe pia ti hana, kơng bơt mă dia pă pe khai. Na hana Job đa, Thurai tute ayung kngư chatai ư, pokăn angak da a i podei băt ư, pă da klang akhai. Nami kŭng koi Job kơ auyua sum ya, Job kơ akom akrat lŏng wan, na tuk kăn kơ khin kra ma wang tơlŏp khai. Amani da Job mi Thurai tute chang ta aprek khai ra koi, Thurai hăn ya pia ngare ra mi, pă da katuak bơh khai. Na chingan chipơ, Job da Thurai tute tong pơ chang lup ngak doi mi tơtuk khai. Thurai amat ya ngêng chip Job kơ auyua hăn tơlŏp hăn na, amat ya chatai bơk bơk tuk mi pă da wang tek pe khai. Na amat ya kơ kreng ra mi, mi yong mi koi pơ pe tuk adoi. Thurai lăk ya chatai, a i kơ ayung angak ya chang mi. Aya da a i koi kơneo ma tuk khai. Pŭng nơmbăr 12. Job kŭt plan ka yung ra yok me. Mami ra e ka pŭng koi Job kŭt plan ka dong thong wan hai, Thurai prasi mi a i khi. Tong yong chơ pami tek ening kăn kơ mat. Job mi, Thurai hăn tơkrŭm hăn na, Thurai sak rau ra lai tuk mat khai. Ya da Thurai lăng kreng mi koi, chok pe lai khai ra koi, ya mat koi, tơpe angak khai. Ya da ya mat auyua wa koi pơ, Thurai sak rau ra krang, tuk mat kăn kơ lu lơpe prasi khai. Nami kŭng koi Thurai da Job koi, kŭreng ra ahu ma pe ya khai. Na atai nau wa hai, auyua wa ya kim koi, wang pua hăn na, wang pe pe wan khai. Na tơyua cha hom kăn bơh khai. Na hăn na Job kơ rơnit ya chapa hai, chama sum ya klang yung ma wang dia khai. Job da achu che wa koi, khi la hăn na, aning tơchi na kơng khai băt. Thurai mi akrat pu sara krŭm khe pơ, nung ton sak kăn kơ wang nau a i khai. Aya da a i kơ akrat pu sara wan tuk reng. Na wang krui khet a i reng. Thurai a i koi sak rau hăn mat a i reng. Aya koi kram hai ring ko a mi wa koi, pia yung ra prasi reng. Pŭng nơmbăr 13. Ơ mi mrô lăk ya Abraham da Thurai lai chun reng. Mami ra e pŭng koi kơ mrô wa mi alak ma koi, chăm koi mi chakhai. Niong ŭn mrô wa mi, amat ni pren hai, atai nau wa koi, tơ la na akeng pren koi, chăm koi mi chakhai. Abraham pơpe mi mrô lăk ya koi Thurai mi. En na wai lăk kăn kơ, ang na pe en pren sar lăk pă da tek pe khai. Na hăn na Abraham da amasi Sara hai, atai nau chapa tong, Lot hai, ana rua koi, pôla khai. Niong ŭn mrô wa da, amat ni dong thong wan mten, pôla bua khai. Niong hai amat ni da, Kanan pren ria koi, tơm bua hăn na, Thurai da wang tơtâng pe khai. Na hăn na nami pren mi en hai, en chuprek chaprek wa koi, ang na pe a kăn pă da, wang tek pe khai. Awan khe hom khon kwak ra koi, nami pren koi, wai bua kăn kơ, kaneo ma krat bua khai. Niong ra koi Abraham mi, aya mrô wa koi pôla hăn na, akeng pren koi, champot kăn mi tơkla khai. Awan khe hom khon kwak ra koi, nami pren koi, wai bua kăn kơ, kaneo ma krat bua khai. Niong ra koi Abraham mi, aya mrô wa koi pôla hăn na, akeng pren koi, champot kăn mi tơkla khai. Na chingan chipo amat ni da Kanan pren koi, plan pot bua khai yok. Abraham mi Thurai lai kham, ŭm khai ra koi. Thurai hăn, tơ yua wai hăn na, aya da châng long sar na pe a i kăn kơ kham a i lai khai. Na trap chi da, nami lai kham pơm yong, châng long sar, na kala kăn kơ a i, aya lai klô chun tơkla. Pŭng nơmbăr 14, Lot nau krang. Niong hai nau racha Abraham hai, Lot da wang kureng hăn na, ton cher pô ahu ma, ka bua khai. Niong hai amat ni kơ ton cher chak kham, khor wang tơm khai bot. Abraham hai, Lot kơ ton cher khet mi wa, khin khin tơran khai bot. Nami khin khe Abraham Lot koi tek pe mi, a i mat ya lala, tơran doi koi. A i tlang dia sik. En mi mami pren koi en nau mi bak en ya po kon pape. Lot koi pung koi en i ki kon. A ya da Jordan oret pra koi ka krong lang yung mi da po khai. Na mi re e na wai la kon ka mro po wai la. No Sodom mro re re e Lot da thop wai ra khai. Sodom mro koi ka mro wa mi nom nom nga khai, Thurai tu te chang a prek bua khai. Na trap se da Abraham mi Kanan pren koi ta wai khai. Na mi khin khe Thurai da wang ta tung pe hana, tali ting nui pren en khia mi sarui. En hai en chu prek cha prek wa koi, ang na pe ya kon pada tek pe khai. Pung nambar 15. Abraham Lot koi klana me. Lot wai ra ria ret koi ka mro wa mi, a keng pren chak hon ta sen hana Sodom mro mro wa sum khai. Niong ra koi na mi pren chak wa hai Lot kim chak wa maten koi. Khuma no nar koi pola khai. No Abraham da amat ya mro sum kom kla lai riat ya koi pola hana, Lot ran chu wa koi ka sen khai. No Lot hai ya mro da dong thong wan maten kut plan klan ta khai. Ran chu koi nang ya ong la hana, mani pren koi plan mang mi khin khe Salem mang Melkizedek hon ta krum bua khai. Kamat ka pung koi a i khia mi yong. A ya mi da Abraham hon amat ya mro wa koi kom hai krep tui wang pia hana kioria khai. Salem mang Melkizedek Abraham koi pia prasi khai. Na mi mang da Thurai ching koi phu chua reng hon Thurai nau mi krang chang reng mi chi khai. Abraham po Melkizedek koi chup a hana om rom sung wan pek da pia khai. No Sodom mang po Sodom mru koi wang klana khai ra koi Abraham koi pia om rom sung che dia. Na che po Abraham da tong po po pe doi. Tong plong ka mang hai a ya mru wa tur chau ma mi che khai ra koi. A i mi mru ngak wa ku ya chang kon mi ta ka doi. Ka bua da piak ra hon kong ra tia ma wang hola wang pola mi che khai. A i che kra mang i su pom yong che khai Melkizedek da. A i po niong mi mru koi ring ko hai ku ya koi kroi kon mi ta kla. Ka bua ka tia ma da thau lang ma mi tia ma che khai. Ka bua da Thurai mik muk koi sana ra ka reng. Pung nambar 16. Abraham tu de Thurai ka lai kham. Lot hai au yo wa koi Abraham tlan na kung koi mani da Sodom mru koi plan bua bok khai. Nimi khin khe thurai da Abraham koi tek pe mi. Hang ka kram dia. En koi om rom sung uhu ma ang na pe en kon pape khai. Abraham ka da lak po sapa wai dai ra koi ka neo ma sak tuak krat khai. Na thurai mi Abraham koi prang koi hoa hana mukwang koi ka karek peru a khai. Nahana karek khot en ka chen chau a na prung kon pada tek pe khai. Abraham da sapa wai dai che po thurai lai kham mi om khai. Thurai da ya luk koi ka neo ma om rom khai. Thurai mi Abraham tute, en hai en chen chau wa koi ma mi Kanan pren mi a chang ma nuai la kon ka ang na pe en kon pada kut plan kham pe khai yok. Thurai mi Baibul koi a rui wai mi lai kle om hai na chun kon ka nau a i khai. Na na mi hon thurai sak ya ta i la kon mi hai a ya prasi ya ka la kon ka. Tong yong che Abraham ya chang la yong. Pung nambar 17. Ismael wang dia mi. Ma mi pung koi Abraham hai a sapa koi mu dia sik. Abraham mi Kanan pren kơi 10 ning wei mi khin khe, amat ya masi Sara hai lak po ka cha dai. Hagar pape mi Sara kơ narma wei lak. Na Sara dă Abraham han pete chong akhai. Nahana Hagar dă pen chapa lak. Nimi chapa mi Abraham kơ dong thong wan pâng mi chakhai. Neong hai Hagar dă Abraham han ka chapa hana, Sara dă Abraham han ka chapa khai rakơi, Hagar kơi kơ neo ma irsi akhai. Sara mi chang a anang rakơi, Hagar dă păt khai bat. Na chang an chepo thurai mukwang chintak mi Hagar tute kata tâng hana, en chepa mi chen kom ma na prek hana mru kơi na sen kơn păda Hagar kơi wang tek pe khai. Hagar kơ chepa ming dă Ismael. Awan dă thurai ta khai. Aya dă Arabian wa kơ utut pamat chekhai. Khin khin khe a i mi, a i mat sak tuak yong mang hai chang reng rakơi, a i luk kơi krat pu Sara wang tơm reng. Na trap che dă a i mi thurai nau mi krang chang hai sak ơm kơn tơkla. Thurai nau mi lup nang ya chang la kơn kă. Pung number 18. Thurai lai kham ra char. Abraham mi 99 ning khe, amat ni tang bu kơi, mru sum ya wang khai. Nimi mru sum ya mi dă, thurai chintak mi wa chakhai. Na Abraham dă, amasi Sara kơi, kamrut hom kan kơn kă, tek pe hana, amat ya dă, pinsiu wa kơi, wang then pe khai. Pinsiu wa dă, Abraham kơi lynta akhai. Sara dă tong kơi chơ? Na Abraham mi, aya dă kim la kơi woi păpe khai. Lak ya mi pinsiu dă tek mi, tơkula kung kơi, Abraham kim kơi, ang na wang yok kơn. Nimi tơkula khin khe Sara mi naka kachak wa cha lak ya kơn păpe khai. Na Sara dă, nimi lai klơ ta hana, ơm dơi rakơi ren khai. Tong plong kă aya dă, aning 90 chi khai bơt rakơi. Nimi khin khe thurai Abraham kơi tek pe mi. Sara neong ren mi ma po tơka dơi. Tong plong thurai dă nâng chang dơi mi tong po we dơi. Sara kơ chepa wang dia lak kơn. Thurai mi dă aya mat lai kham yong atung ma chang reng. Pung number 19. Sodom bui kơi Abraham suluk. Thurai mi Abraham tute, aya chintak mi wa hăn, Sodom mrơ mi na piak kơn ka wang tek pe khai. Nimi mrơ kơi ka mru wa mi angak hai tek bua khai bot ra kơi. A i mi Abraham hai, Thurai chin tak mi wa pŭng kơi a i khi. Na Abraham da Lot kơi tuak ra kơi, Thurai tŭ de, mru ngak mi wa ra kơi, mru yung mi wa kơi, hăng ka piak lơ dia. Pahai Sodom mrơ kơi, long a kăn ka tek pe khai. Na hăn a Thurai da Abraham tŭ de, mami mrơ kơi, mru yung 50 ya, 20 ya, 10 ya che, wơi khai hăn a, ang piak a dơi tham pơda, klang a khai. Na nami mrơ kơi, mru yung 10 ya po, ka dơi ra kơi, Thurai mi, mu kuang hăn ya, yu kuak pe, mai hăn a, Sodom hai, nami mrơ kơi ka, mru mtên, wang piak ta khai. Thurai chin tak mi wa, Lot hai, aya kim chak wa kơi, long a kăn ka, kưr hăn, mrơ hăn ya, pe lot a, chê dia. Abraham mi Sodom hai mrơ kơi ka mru wa nâng ya sing la kăn ka, Thurai tŭ de lu chê ngan chê po, Lot hai chê ma pre ya chê tai ka sing ra. Alen ma, tui pôt dơi ra kơi, Lot ka masi po, tui kâng khai. Pŭng nơmbar 20. Thurai Abraham kơi chai nga mi. Thurai lai kham pơ mi yong, aning 90 chi hăn a, Abraham si Sara da, pen chapa lăk hăn a, aming da Isak, ren pơda rŭk pe khai. Na Isak da wang yŭk hăn a, Thurai mi Abraham kơi, chai nga khai. A chapa ka lăk chami Isak kơi, aya tŭ de, nap a kăn ka, wang lư pe khai. Abraham da, Thurai lai klơ atung ma, chun reng hai. Thurai da a chapa Isak, kâng chê po, nâng kŭt plan sing yŏk pami, ơm khai. Na hăn a Abraham da, Thurai tŭ de, a chapa kơi, nap a kăn ka, kam rŭt khai. Pŭng kơi a i khi yong da, Thurai chin tak mi Abraham tŭ de, Abraham, en chapa Isak kơi hăng ka sat dia. Thurai kơi en kram reng mi ang tŭk. Ni ong ra kơi en ka chapa lăk chami en wam pe ang mi chê khai, pơda wang tek pe. Na aya da alak chê ra e pram dong kơi, ruapur cha da hai khi khai lă. Ruapur cha da a chapa Isak tak cha kơi, nge na hăn a Thurai tŭ de ap a khai. Abraham mi chun Thurai lai khai ra kơi, Thurai tek mi, en hai, en chu prek, cha prek hăn ya, lu sa mru mtên kơi, ang na pe a prasi kăn pơkhai. Pŭng nơmbar 21. Isak ka masi pŏk. Abraham da lŏng tang hăn a, aya kơ nar lăng lŏng tang mi kơi, hô a khai. Na hăn a aya bŭk kơi pe tơ rŭt hăn a, pe kham a lai khai. Aya pren kơi ka kơi hăn a a chapa masi da ka kham pe kăn ka tek pe khai. Abraham mi a chapa Isak kơi Thurai lai klơ chun dơi hai, Kanan pren pơt hăn a, a keng pren kơi chăm wơi kăn mi hai, Kanan pren kơi ka mru tur chau ma mi chama wa kơi, na chong kăn ka, nau pe dơi ra kơi chê khai. Na Abraham ka nar da, chun pe lai klơ hai, chăm tru hăn a, Nahor tŭ te ka tơm khai. Aya da Thurai tŭ te, Isak wơi masi yung ma, na kam rŭt pe kăn ka lu su khai. Na mi khin khe Rebeka pơpe mi mla wa, klang yung ma mrơ hăn ya, tơng tui kăn ka, wang lot hăn a, Abraham ka nar hai, kor nga ngŏng klang 10 klưng wơi pô tui wang tơng pe khai. Na hăn a na mi nar da, Thurai mi ang suluk klơ sưng ta ang khai. Ma mi mla wa chibot ang kroi cha ma mi pơda sak dong kơi ta tuak khai. Na aya da na mi mla wa Rebeka da Abraham tai nau ka chama chê khai pă mi pô kŭt plan tŭk khai yŏ. Na Abraham ka nar da Thurai mi aya suluk klơ sưng ta hai klang a khai ra kơi, Thurai kơi rơsi hon apu tai nau wa kim kơi ka kơi khai. Na ni ong hai Rebeka da Isak masi wang chơng khai. Abraham mi 175 ning khe kơng khai. Aya da chơng lŏng prat Thurai lŭk kơi ôm sak hon wơi reng. Aya mat mi da Thurai lai khăm nâng ta chi lơ kăn ka chang reng khai. Ni ong ra kơi Thurai aya kơi poa hăn a aya chu prek cha prek wa kơi pe a prasi khai. Pung nambar pirmi lai pre. Thurai lai kham. Thurai lai klơ anom zikhai. Pani khe thurai mi Abraham tute yada sungnam koi nangya ong kon pada tekpe khai. Noa tute sungnam tiama koi mang mi wada pe chuma pe mit ami tungpe. Thurai mi lusam ru maten mi da yalo zikhai pami Job koi tungpe yau. Abraham koi po aya lai kham yong chang reng mi tungpe khai. No komat da mami pung koi nge wa i khi ami da thurai ka chapa lok chami thurai lai kham maten na tachi lakon ka wangchin ami zikhai. Akhin tachi hna thurai mi Isu Krista koi lusa koi wangchin akhai. Aya zikhai anom hai thurai lai kham maten wangchi mi. Yada malawa Mari hon wangdia khai. Nami Mari da Isak hai Rebeka ka chuprek chaprek zikhai. Na singan zipo Isu ka pa da thurai ching lok chami zikhai. Nami nge wa ming da Immanuel. Awan da ang ing tute thurai woi. Nami nge wa ming da Isu zikhai. Awan da long mi ya. Maru maten ngak hanya long ra na pe kon ka Isu lusa koi wang mi zikhai. Pung nambar pirmi lai sum. A i wui koi Isu wang kong mi. Isu maru yong da yuk hana thurai tiama koi na mang kon ka maru maten koi tung sang khai. Yada ora ra ahu ma chang hana thurai hanya ka wangchin a pami maru koi petuk akhai. Na singan zipo maru tur chau mami wada nau o ma doi. Sing kros koi khir hon tak ano tara khai. Nami khin khe sipai lok yami Isu kong nam khok ba pra koi re hon chot a hana chaing akhai. Isak koi na ap akon mi tak cha ropur cha ngen pe khai. Na singan sipo Isu Krista koi na tak cha akon mi mia yong mi po woi doi. Adam ngak ra koi lusam ru thurai hon tala khai bot. A i mi ayung tia koi mang hai chang lup yung zipo thurai hon ya ta ton doi bot. Isu lok cha zitai thurai hon lusam ru tabong ra ya thop mi. Thurai tute kutplan mang lakon mi tiama da Isu zikhai. Thurai Abraham tute kham talai mi sam tuak a madia. Thurai Abraham koi tekpe mi aya chuprek chaprek hon lusam ru maten koi pia prasi kon pakhai. Chakramang Isu Krista a i ngak ra koi wang kong mi koi om hana thurai prasi a i toi nang ya ka kon. Pung nambar pirmi lai tali. Om ra hanya long ra. Isu kong mi wak da kuam lok koi dup akhai. Kong kung koi sum ni na yada or kutplan sing khai au. Thurai hanya ka wangchin a mi Isu koi kong ra da nang to na doi. Or kutplan sing kung koi Isu da au yua tute hai tape ua tute ka tatung na bok bok maru mi lakhi akhai. Nami khin khe Isu tape Thuma pami toi khi doi ra koi amat ya thum chak koi tekpe mi. Ang mat ya ngeng che rut ki ka khir tak loi hai bet ra ma koi ka ma loi mik hon khi hai ka top doi mor mi ang om kon na doi pakhai. Patkha le na Isu amani tute tatung khai au. Pepe ching na samu madia. Mami pung koi Isu amat ya ka khir tak loi hai bet ra ma koi ka ma loi tung pe na Thuma om labot kon ka tekpe khai. Isu plan tek mi khi ang doi mat chang om mi wada akio pawai la pakhai. Chu wang dia a i mi Thuma yong om doi hai na doi koi. Abraham yong da thurai koi om dia sik. Mi yong mi cho thurai koi om mi da Abraham ka krung chak ching zikhai. Isu Krista koi a i om ra hanya thurai hon achung ma sing lakon ka alo toi ka pat.